መርሐባ ብኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና፣ ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐበይ እርእሱ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም ምዕል አርበዕ ሰፊር ከበተ። ማሌ ቀዐት ኤክስፖ ለአንበተ ወዐለ መሀረጃን ዮም ተማም። ዚምባብዌ ዝላም ካፍየት ሰበት ኢረክበት ዲብ በዐድ ጀሐር ስዱፍ ሀላ ትበሀላ። ሐገሌብ ሽቅል እት ዮናን ብዝሐ ለትረኤ ክምሰል ሀላ ተሀደገ። ምን አለስ አኽባር ዲበ ተፋሲሉ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም 7 ዩንዮ ዲብ መብነ ሀገር ዲባ ገብአት ዐደት ሰለሞት ውራቅ ሽቅል አርበዕ ሰፊር ከበተ። ህቶም ህዬ፣ ሰፊረት ፊንላንድ ሚስ አነ ብሪታ ሶፊ፣ ሰፊረት ሽወደን ሚስ አኒካ ሞሊን ሀልግራን፣ ሰፊር ታይላንድ ሚስተር አቲ ፖርንቡን ብራካውግ፣ እተ ክምሰሎመ ሰፊር እስራኤል ሚስተር ኢላይ አንቲቢ ቶም። ለስፈራ ዲብ በዕደት ዕላቀት ዐዶም ምስለ ኤሪትርያ እንዴ ደቀበት፣ እግል ዐቦት ሽርከት ወፋኢደት ክልኤ ለጀህት ክም ከድሞ ሸርሐው። ስፈራ ፊንላንድ ወሽወደን እግል ኤሪና ዲብ ሀበያ ሐብሬ፣ ምስል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ናይ መንጠቀት ዐቦት ለረከዘ ህድግ ክምሰል ዋድያ፣ ወርኢስ ኢሳያስ እበ ሀበየንቱ ተውዲሕ ክምሰል አግነዐ ወድሐ። ስፈራ እስራኤል ወታይላንድ እብ ጀህቶም፣ ዐዶታቶም ምስል ኤሪትርያ ለበንተ ዕላቀት ዲብ በትወቀለት ደረጀት እግል ትብጸሕ ክምሰል ሸቁ አከደው። ርኢስ ደውለት ኢማራት ሸኽ ከሊፋ ቢን ዛይድ አልነህያን፣ ናይብ ርኢስ ኢማራት ወሓክም ዱበይ ሸኽ መሐመድ ቢን ራሽድ አልመክቱም፣ ርኢስ ኬንያ ኡሁሩ ኬንያታ፣ መልክ ኔዘርላንድስ ዊልያም አሌክሳንደር፣ ርኢስ ቡርኪና ፋሶ ብሌስ ኮምፓኦሬ፣ ርኢስ በኒን ዶክተር ቦኒ ያይ፣ እተ ክምሰልሁመ ሱልጣን ዖማን ቃቡስ ቢን ስዒድ እብ መናሰበት 22 ዒድ ሕርየት ኤሪትርያ ልእኮታት አሰናይ ናደው። ለሜርሐት ልእኮታቶም እግል ኤሪትርያ ወሸዐባ ሰላም ወመትቀደም እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ህዬ ዓፍየት ታመት ተምነው። እብ ሰበት ተብጊሰት ዐቦት ወሐድረት ሐለት መሀረጃን ኤሪትርያ እግል ልህደግ ማሌ ዮም 6 ዩንዮ ዲብ ቀዐት ኤክስፖ ለአንበተ ወዐለ መሀረጃን ምን አያ እስክ አያ ዮም 7 ዩንዮ ተማም። ሙሽተረከት መሀረጃናትና መስኖ ሚራስና እበ ትብል ስቅረት ዲብ ካልኣይ ተምዕል ወዐላሆም። ዲብ መሀረጃን ኤሪትርያ ለልትቀደም ቀወሻ ቃሊም ስስዒት ዐዳት፣ ሙሲቀት፣ ርያደት ዐዳት ወእብ አፍ ለልትቀደም ሕላይ ወአሽዓር እበ ከስስ ዲብ በትቀደመ ውራቅ ተቅይም እንዴ ተንሰው፣ እግለ ደቀቦት ጀዋንብ ትሩድ ወአስንዮት ድዕፍ ለሰደ አፍካር ቀደመው። ዲብ እሊ፣ እብ ንዕየቱ ናይ ሰልፍ ላቱ ወዐለ፣ ዶር መሀረጃን ዲብ ብነ ወጠን፣ ስያሐት መሀረጃን ኤሪትርያ ዲብ መደት እስትዕማር፣ ተጃርብ መሀረጃን ዲብ ሳሕል፣ መሀረጃን እብ መጆብ ተጃርብ ድወል ብዕድ፣ ዶር አንሳት ወመራክዝ ተእሂል ፈን ዲብ መሀረጃን፣ መሀረጃን ኤሪትርያ ዲብ ካርጅ፣ ወተቅይም መሀረጃን ኤሪትርያ ዲብ አቃሊም ለከስስ ክቱብ ተቅይም ወብሑስ ቀደመ። ሙሽተረከት ወዐለ ዐቦት ወተጃርብ መሀረጃን ኤሪትርያ ለከስስ 19 ናይ ተቅይም ወበሐስ ውራቅ ዲቡ እንዴ ህድገው፣ ዲባ መጽወክት ዲብ መሀረጃን ኤሪትርያ እግል ልምጸእ ለልትሐዘ ተቅይር ወእግል ትትበጸሕ ለባ ደረጀት ዲባ ሰዴ ንቃጥ ቀደመው። ዲብ ምዴርየት ሰገነይቲ እብ መዓወናት ሸዐብ ወዴ ሸዕቢ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለረከዘ ወራታት ኬዋ ልሰርጋል ሀላ። ሙሽተረከት እግል ኤሪና ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ ቀደም ከረም እማዕ ጃምዕ እንዴ ትከምከመው፣ ዲብ ሽቅየት አክረት አጥፍሖት እርድ ወአስንዮት ለከርቦ እግቡይ ከድመው ክምሰል ህለው ወሰኒ ገይሶ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ሙደርስ ሀብተማርያም ሚካኤል ወሰይደ ዮርዳኖስ ብርሃኔ ለሽቅል እብ ውፋቅ ሰርጉሉ ክምሰል ህለው ወበት ወቀለት እግል ልክደሞ ክምሰልቶም እንዴ ሐበረው፣ ዲብ ዐዶም ለልአተ ገበይ ዲብ ሒን ከረም ሰበት ትከርብ፣ ዲብ መዋሰላት መሻክል ክምሰል ገብእ ወበ ሒሰት ገበይ እግል ትስኔ እህትማም እግል ልትሀየባ ትፋነው። ምን ልጃን ደገጊት አሰይድ እያሱ አብርሃ ወመማቅርሓይ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ መዕረበ አሰይድ ተስፋ ሚካኤል አብርሃም እብ ጀህቶም፣ ሸዐብለ ባካት ምን ወክድ ዲብ ወክድ ለልትሐመስ ሽቅል ሰርግል ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረው፣ ሸዐብ ወአንፋር ዴ ሸዕብ ወድወል ህለውኬ ወሕፍዘት ማይ ወትርበት ወአስንዮት አግቡይ ሐመደው። እት እንድላል በቅለ ወላበ፣ እብ ሜዛንየት በዝሐት ለትበነ መዳርስ ሐዳይስ፣ 90 ምን ምእት ምን ወራታት ብናሁ ታምም ዲብ እንቱ፣ ባባት ወሸባቢክ ሰበት ኢገብአቱ፣ እት ደሪስ ወአድረሶት መሻክል ሳድፍ ክምሰል ሀለ ለሐበረው ዋልዴን ወሙደርሲን፣ ለትኸሰሰ ጀህት እግለ መስአለት መትሐሳር እግል ተሀበት ለአከው። ለሙደርሲን ወዋልዴን እተ ሀበው ረአይ፣ ሕኩመት ምን ቅሩብ ክዳማት ተዕሊም እግል ልርከቦ ለበነየቱ መባን ጥውር ክምሰል አፍርሐዮም ዲብ ሻርሖም፣ ለታርፍ ህለ ሰኒ ሑድ ወራት ምን ኢተማ አሰፎም ሻርሐው። ሕኩመት እት ኩሉ መጃላት በንዩ ለህሌት መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እት ሸዐብ ለመጽኡ ለህለ ተቅይር ምቅያስ ክም አለቡ ለሻርሐው ኡስታዝ ኢብራሂም እድሪስ ወኡስታዝ እድሪስ መሐመድ ዓሊ፣ ለታርፍ ህለ ወራት ባባት ወሸባቢክ እት ከለም እግል ሰርገል ሰእየቶም ሻርሐው። ሙዲር መድረሰት በቅለ ኡስታዝ መሐመድ ዑስማን ዝቡይ እብ ተረቱ፣ እተ ሐልፈ ሰኖታት እበ ገብአ አትፋዝዖት ፈሀም ወመትሐሳር ሸዐብ እት መጃል ዓፍየት ክምሰል ዜዳ እንደ ሻርሐ፣ ለመብነ ሐዲስ ታርፍ ምኑ ለህለ ወራታት እግል ልትመም ትወሰ። ምስል ዋልዴን ወደራሰ እንደ ገአና፣ እብ መቅደረትና እግላ መሕገዝ እግል ነርሄ ንጅህድ ህሌና ለቤለው ኡስታዝ ሃሽም ኢብራሂም ወመሐመድ ስዒድ አሳናይ፣ እብ ሰበብ ኢሀለዮት ባባት ወሸባቢክ እብ ወለውል እግል ኢልትነሳእ ፈርሀት ክምሰልቦም ወደሐው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ በቅለ ሰይድ ሳልሕ እድሪስ እብ ተረቱ፣ ለመዳርስ እግል ልሻቄ ወመስኡልየት ለነስአት ሸሪከት እት ወራታት ብናእ ለርእየቱ ሸፋገት ዲብ ለሐምድ፣ ለሰኒ ሑድ ላኪን ህዬ ሙህም ክፋል እንዴ ተምትም መደት ረአያም ምን ነስአት ክምሰል አትፈከረዮም ዲብ ሻሬሕ፣ ለመሻክል እግል ልርሄ ለቀደመው ሸካዊ አስክ እላ እዝን ጽምት ራክብ ክምሰል ሀላ ሻርሐም። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርያ ምን ጃልየት ኤሪትሪን ስካን ሼፊልድ ዩናይትድ ብሪጣንያ ሰዳየት ለትፈነት አክትበት ረክበ። ዲብ ዓደት ለሰለሞት ዲብ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርያ መስኡል አፍራዕት ውሕደት ካርጅ አሰይድ አቤል ዘምህረት ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ስካን ሼፊልድ ዩናይትድ ሸባባት ኤሪትርያ እብ አምር እግል አሳድሮ መስኡልየት ኩሉ መዋጥን ክምሰልቱ እንደ ፈህመው፣ ለነስአወ መባድረት እንደ ሐመደ፣ ለእብ ሰዳየት ለትረከበ አክትበት ዲባ እት እዳራት ወውዛራት ድፋዕ ለህለያ መክተባት እግል ልትካፈል ክምሰል ተሐበረ። አሰይድ አቤል እንደ እትለ፣ ለሰዳየት ናይ ሰልፍ እንዲ ኢኮን፣ ናይ ደንጎባ ክምሰል ኢገብእ እንደ አሸረ፣ ብዕዳም መዋጥኒን ወጃልያት አሰሮም እግል ልትለው ሰእየቱ ሸርሐ። ለዐባ ጾር ደራሳይ ክታብ ሰበቱ፣ ክእነ ለትመስል ሰዳየት እግል ሸባባት እብ ዓመቱ ደራሳ ፍንቲት ዐባይ ክምሰልታ እንደ ሐበረው፣ ደራሳ ዩኤል ዮናስ ወሊድያ አስመሮም፣ እለ ጃልየት ኤሪትርያ ስካን ሼፊልድ ዩናይትድ ንስእት ለህሌት ምስዳር፣ ዲብ ብንየት ለመድ ቅርአት ለቡቱ ዶር እብ ቀሊል ክምሰል ኢልትርኤ ዋድሐው። ሐይሰ ሙተቅብላትና እሊ ቀደምነ እግልኩም አክባር ቀበት ዐቱ ለዐለ፣ እዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። ዲብ ሐልፈ ሰኖታት ዲብ ዜምባብዌ ዝላም ካፍየት ሰበት ኢዘልመት ዲብ በዐድ ጀሐር ስዱፍ ክምሰል ሀለ ዔማታት አክባር ሻርሐየ። እብ አሳስ ዒማታት ሕኩመት ዜምባብዌ፣ እበ ጀሐር ለበጽሖ ዲብ ብሩር ረይም ለነብሮ መዋጥኒን፣ ለብቶም ዝያድ 1.6 ሚልዮን መዋጥኒን ለዓድ ራድኢት ሻፍገት ልታከው ህለው። እምበል እሊ፣ እበ መሻክል አጀኒት ወእግሩዝ አረይ ዕጾ ገብኦ ክምሰል ህለው ተአመረ። ሕኩመት ዜምባብዌ ናይ ዶል ሐል እግል ተምጽእ ምን ዛምቢያ ናይ 105,000 ጦን እግል ራድኢት ሻፍገት ጣልበት ህሌት። ቤት ፍርድ ምስር ዲበ ዐድ እምበል ቃኑን ነዐር ለእትሳወረው ወካይናት ዲብ ለሐብከ ክም ጸንሐያ ለሻርሐተን ምን ሕኩመት ባረ ላተን ሙነዘማት ሸቁ ለዐለው 43 ውላድ ካርጅ ወውላድ ለዐድ እግል ክል ምኖም ከ5 ሰነት ስጅን ሐክመት። ለእኩያም 16 አምሪኪን ወለብእቶም 27 ውላድ ካርጅ ዲባ ኢሐድረዋ ጀልሰት ዲብ ልትፈረዶ ለተርፈው ላኪን እባት ቀደመት ዲቦም ሸክወት ዲብ ሐን መራቀበት ቃኑን ክምሰል ጸንሐው ዔማታት አክባር ለዐድ ሸርሐየ። ለቤት ፍርድ ለዲብ በዐድ ቀንጻ መቃመት ሸዐብ ዲብ ህንደሶት ወአትሳዋር ምስል ቅዋት ካርጅ ሸቁ ክምሰል ዐለው ለትቀደመት ሸክወት ምን አቅዋሎም ሐቆት ከዳ ለቀራር ክምሰል ሀበት ዲብ ተሐብር፣ ለመአሰሳት ህዬ ምን ዐድ እግል ልፍገራ ወሙምተለካተን እግል ልትገለም አዋምር ሓለፈት። ለተሀበ ፍርድ፣ ምስለ እብ እስባት ለተለ መሻክል ዋይዲባት ለልትመጣወር ክምሰል ኢኮን፣ ለሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀህት ዲብ ለሐብሮ፣ ለሸክወት ዲበ እብ ማል ለትዛባያሁም አፍራድ እንዴ ኢገብእ፣ ዲባ ለሸቆም ለዐለያ መአሰሳት ወሕኩማት እግል ልትቀደም ክምሰል ወጅብ ሻርሐው። ድወል መውዳቅ ምን ሕኩመት ባራ ወመአሰሳት ወመነዘማት ውዳይስን ዲብ ሳምያህን፣ ዓፎን፣ ቅያስ ሐገሌብ ሽቅል ዲብ መሻክል እቅትሳድ ለህሌት ዮናን ሰኒ ወአማን ክምሰል ዋሳካ ልትሻረሕ ሀላ። ተቃሪር አሕሰያት ክምሰለ ለሐብሩ፣ ቅያስ ሐገሌብ ሽቅል ዐድ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዲብ 26.8 ክምሰል ዋቃላ ተሐበራ። እበ መሻክል እቅትሳድ ዲብ ዕምር ዕስራታት ለህለው ሸባባት አግዳ አረይ ጋብአም ክምሰል ህለው ተቃሪር ለዐድ ለሐብር። ለመሻክል እቅትሳድ ሐል እግል ልርከብ እንደ ትበሀላ ልትነሰእ ለሀላ ምስዳራት፣ ፍገሪት ሰኔት ትረከብ ምኑ ሰበት ይህሌት እግል ዚድ ክምሰል ቀድር፣ ለሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀህት ለሀድጎ። ምን ድወል መንጠቀት ዩሮ መሻክል እቅትሳድ ድቁብ ሽውጠን ምነ ህለያ ድወል፣ ሐተ ላታ ዮናን፣ ምን ለትፈናተው ጀህት ለረክበተ ሰዳየት ለገብአ ዶር ክምሰል ኢቀደመት ልትሻረሕ ሀላ። መዲነት ዳካ ባንግላዴሽ ዲብ በህለ ኦሮት መስናዕ ልባስ ዝያድ 800 ሻቃላ ክምሰል ትሰመመው ዔማታት ሐበረው። እበ መትሰማም ለሞተ ነፈር ምንመ አለቡ፣ ብዝሓም ሻቃላ ደረር ክቡድ እንደ ገብአቶም ዲብ ሐን መራዐየት ሕክምነ ክምሰለ ለተአመረ። ለአረይ ማይ ክሶሕ ሐቆ ለሰተው ክምሰል ሐመው፣ ምናተ ሰበብላ መትሰማም አስክ እለ ክምሰል ኢተአመረ ልትሸረሕ። ሰበብላ መትሰማም እግል አመሮት ብሐስ ገብእ ክምሰል ህለ ሰብ ሰልጠት ለዐድ እንደ ሐበረው፣ እብ ዋይዲባት ገሌ ጀህት ለሳደፈ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ሸክ ምህለ ዋድሐው። ሓይሳም ሙተቀብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግልዮም እዱልያም ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ።